Inilah suatu bab yang ketujuh pada menyatakan jawaban anggota badan ketika ruh akan dicabut. Nani mangkin leq bab saq kepitu, ie taoq tekocapang berembe keno muni iaq bejawab anggote awak pelungguh side tiang sami tatkale saq iaq tecabut saq aran irup saq leq awak kasar tadi. Dan diceritakan dalam suatu hadis, ketika Allah akan mencabut nyawa hambanya, maka malaikat maut mendatang hamba itu. Namun tatkale site sopoq panjak saq tedaeq saq teparan aran sakaratul maut. Nah, ie keno taoq dateng sopoq malaikat saq tetugasang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaq bait hak Allah Subhanahu wa Ta'ala niki saq teparan aran irup. Muq sai saq niki ndeq naraq lain adalah malaikat maut keno unin teparan. Maka malaikat maut itu mendatang ia kepada pihak mulutnya hamba itu. Namun anggote awak saq pertame kali mun datengi siq malaikat maut niki adalah ndeq naraq lain saq pertame niki adalah biwih keno mun datengi isiq malaikat maut. Maka keluarlah zikir daripada mulut ahli zikir itu dan lalu berkata ia, Namun tatkale saq dateng keno malaikat maut dateng mujub dengan saq sakaratul maut, dengan saq pertame jalan biwih, muq biwih pun keno tun berucap kalimat la ilaha illallah, yakni sai sano ndeq naraq lain dengan saq tetep waktun saq irup niki adalah selalu mengucap zikir keno manusie seno. Maka dengan katanya tiada jalan bagi engkau untuk mencabut akan nyawaku daripada pihak aku ini. Namun muni ahli zikir tipaq malaikat maut, eh malaikat maut, ndeq naraq jalan ne keno iaq cabut nyawe keseni jalan ne, keno muni dengan saq ahli zikir seno. Ada karena lama sekali lisanku berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga aku senino leq saq masih sehat sampai kemeni, ndeq kuah bai lupaq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq tetep keno biwih keseni mengucap kalimat tauhid, yakni la ilaha illallah, keno unin muni biwih. Maka malaikat maut kembalilah ia menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengatakan apa yang terjadi pada diri hamba itu. Panempung keno malaikat maut ojok sopoq panjak, langsung keno marep jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pendait saq ndeq mauq tecabut nyawen panjak niki jalan biwih. Maka lalu berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada malaikat maut itu. Nah, namun belapor keno niki malaikat maut ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndeq mauq tebait nyawen jalan biwih. Ie taoq bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keno ojok malaikat maut, muq nabi keno manik Allah Ta'ala. Hei, malaikat maut, cabutlah akan roh hambaku itu daripada pihak yang lain. Namun manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut. Coba boya eleq jalan anggote awak saq lain, keno jalan iaq cabut nyawen panjak keseno. Manik Allah Ta'ala. Maka datanglah malaikat maut, ia menghampiri akan pihak mulutnya itu daripada tangannya. Mudi mile manutan temanikang malaikat maut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq langsung keno malaikat maut niki boya cabut nyawen sopoq panjak niki jalan ime keno jalan iaq cabut. Maka keluarlah sedekah daripada tangan itu seraya beliau berkata, Amun malik kenoq demen yaq cabut di jalan imen, sugul kenoq pahale sedekah seraye muni kenoq endah sedekah niki tipaq malaikat maut. Malaikat maut, tiada jalan bagi engkau untuk mencabut akan nyawaku. Malaikat maut, kenoq unin muni sedekah niki, ndeq naraq jalan yaq tao bait nyawe ke seni, jalan ime ke seni, kenoq unin nuntut sedekah tipaq malaikat maut. Maka sungguhnya dia bersedekahlah dengan aku ini. Nah, sengaq aku saq irup ndeq nuah bae lupaq pire jantan bedue rezeki, sedekahang ke doang kenoq isiq imen saq niki. Ie dasar ampun tao bejawab. Ime niki balak malaikat maut yaq cabut nyawe sopoq panjak niki jalan imen. Dan dia banyak mengusap akan kepala anak yatim piatu itu. Nah, dait kenoq imen seni, dia minum bedait kance anak yatim, mbe-mbe taoq ndeq nuah lupaq saq goa, ape kenoq ulun anak yatim niki isiq dengan saq jantan lalu sekarang niki. Maka banyaklah ia juga menulis akan ilmu kalam dan memukul orang-orang kafir itu. almarhumah maupun ite pun juaq saq ie dait searan mate, ndeq nuah lupaq, ndeq jaq tao nulis mane-mane tuding, kenoq kitab Allah atau napi pun juaq. Bae dait endah waktu saq irup niki ndeq nuah bae lupaq yaq pajar anak jari demen yaq bengen ndeq gaweq napi searan ibadah ojok Deside Allah, ampuh mungkin dah siq pedare seni. Nah, itu sebab pun yaq tao jawab, pun yaq tao balak malaikat maut yaq cabut nyawe seni jalani muni. Maka lalu datanglah malaikat maut itu kepada pihak kakinya. Niki saq ndeq tao atau mampu yaq bait nyawen sopoq panjak jalan imen siq malaikat maut, langsung cobaq boyaq engke malik jalan yaq bait nyawen sopoq panjak niki. Nah, cobaq jalan yaq boyaq kali. Dan lalu kaki itu pun juga berkata, "Tiada jalan engkau untuk mengambil akan nyawaku." Taun kenoq bejawab nae tipaq malaikat maut malik tut. Malaikat maut ndeq ie tao bait, engka bait-bait nyawe ke seni jalan nae ke saq ni, kenoq unin bejawab, unin nuntut tipaq malaikat maut. Maka sungguhnya dia berjalan untuk salat berjemaah, salat hari raya, dan mendatangi majelis ilmu dengan aku. Namun ie tao bejawab, namaq niki nait niki jok malaikat maut. Apabile waktun saq masih sehat seger niki tetep teken due hadiri majelis zikir, salat berjamaah, salat hari raye, terus niki bahkan niki saq paran aran majelis ilmu maraq tegak saq semangkinan niki hadir doang siq pedare niki. Ie ampun yaq tao bejawab jok malaikat maut siq balak yaq cabut nyawe di jalan nae. Maka kemudian malaikat maut mendatangi pula akan hamba itu daripada pihak telinganya. Nanging saq ndeq tao bait nyawen sopoq panjak niki siq malaikat maut jalan nait, mun cobaq kenoq malik boyaq jalan anggote awak saq lain, muq kentok tecobaq lain yaq cabut nyawen siq malaikat maut. Dan telinga pun juga ia berkata, namun malik ndeq tao bejawab kenoq niki kentok niki tipaq malaikat maut. malaikat maut, tiada jalan bagi engkau daripada pihakku ini untuk mencabut akan nyawaku. Lamun muni kenoq niki kentok tipaq malaikat maut, malaikat maut ndeq yaq tao bait nyawe ke jalan aku seni, jalan anggote awak ke seni, kenoq unin matur tipaq malaikat maut niki kentok. Dan sungguhnya dia mendengarkan Al-Quran, azan dan zikir dengan aku. Saq masih hirup deme ngedengah dengan ngebang melenguk, kegama telenguk deme naraq pengajian betelenguk, bahkan deme naraq dengan ucapan kalimat zikir pun ndeq kuah ndeq betelenguk, kena unin bejawab tipaq malaikat maut kentok. Maka setelah itu, maka datanglah malaikat maut pada kedua daripada pihak matanya. Mun cobai kenoq malaikat maut malik dateng tipaq mate, demen saq ndeq wah tau bait nyawen tejalan kentok. Adalah demikian pula kedua mata itu pun berkata kepada malaikat maut itu. Demikian endah mate pun bejawab, nate pun mebalat tipaq malaikat maut, adin saq engkah kena cabut nyawe seni jalan mate saq bedoe niki. malaikat maut, tiada jalan bagi engkau untuk mencabut akan roh kami ini. Oi, malaikat maut, ndeq tau bait nyawe seni jalan aku seni, kena unin mate. Coba sengaq waktu saq masih sehat aku seni selalu beribadah ojok Side Allah Subhanahu wa Ta'ala, kena unin mate. Dan sesungguhnya dia melihat mushaf Al-Quran dan wajah-wajah ulama dan kedua orang tuanya dan orang-orang yang saleh dengan kami ini. Namun bentuk ibadah saq mun gawe siq mate de waktu selamet saq irup niki saq pertame adalah tetep kena serminang mushaf Al-Quran. Dait tetep ndemen pengajian ndeq uah bai ndeq serminang, kena niki wajah ataupun dengan-dengan alim niki. Bahkan ndeq menule mane-mane mauq serep dengan toaq. Ndeq araq mun dait dengan toaq ndeq balik. Misal wah tinggalan dunie, mane-mane putur gamaq mun serep doang, siq tunah kangen laluq dengan toaq. Bahkan endah selapuq ruen mate de niki secare kasar ndeq uah bai yaq bau, ndeq serminang saq teredeqang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian malaikat maut pergi, menghadaplah ia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ia berkata, Amun dening saq ndeq mampu kena yaq bait nyawen sopoq panjak niki waktu saq sakaratul maut isiq malaikat maut mar aran niki, muq langsung kena nunas ojok Deside Allah maraq mbe kena jalan entan yaq tau bait nyawen seni isiq malaikat maut. Wahai Tuhanku, sungguhnya hamba-Mu berkata begini dan begitu, tatkala hamba akan mencabut akan nyawanya. Langsung kerak niki malaikat maut nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Neneq kaji, panjak pelungguh dekaji saq jangke laluq sakaratul maut seno. Coba kiaq bait nyawe leq anggota awak saq lain araq doang munin nontok, saq ni anin penentang meni unin muni. Oleh nain, oleh ime selapuq anggota awak nyerang kiaq coba bait titipan pelungguh saq berupe nyawe masih ndeq bai kayun kenoq panjak pelungguh dekaji. Muq nunas gamaq petunjuk munin malaikat maut tipaq Deside Allah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada malaikat maut itu. Namun langsung kena pemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut. Muq napi kena basen atau manik Deside Allah tipaq malaikat maut. Hei, malaikat maut, gantungkanlah nama-Ku pada telapak tanganmu dan perlihatkanlah akan hamba-Ku itu. Petunjuk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut. Sambil bemanik Deside Allah, "Eh, malaikat maut, muq e gantung e gamaq asmaq aku senuk tu leq lampaq ime." Namun asmaq Deside Allah saq embe kenoq yaq tegantung, asmaq Allah Ta'ala saq embe kenoq yaq teturut, sehingge yaq kenaq yaq tetipaq. Sengaq entan manik Deside Allah, "Gantung e asmaq kesenuk malaikat maut tu leq lampaq ime." Engka bait nyawe senun, sekedar penitoq e asmaq kesenun, yaq nsugul kenoq nyawe senun. Muq ie jari pertanyaan temangkin niki tipaq pelungguh side tiang sami, asmaqn Allah saq embe kenoq yaq teturut. Dan jika dia melihatnya, niscaya keluarlah ia. Lamun wah serep asmaqn Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senuq enjaq malaikat maut, asmaq kaku senuq, manik Allah Ta'ala. Ndeq yaq nyerang cabut nyawe panjak, yaq tesugul diriq. Manik Allah Ta'ala tipaq malaikat maut. Maka dituliskanlah asma Allah Subhanahu wa Ta'ala itu pada telapak tangannya malaikat maut itu dan diperlihatkanlah pada hamba Allah itu. Nah, iye entan temanikang malaikat maut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq sipat malaikat niki la ya'suna ma amarahum wa yaf'aluna ma tu'marun. Ndeqn uah bae piwal, ndeqn uah bae ingkar malaikat niki tipaq perentah Deside Allah. Langsung tulis asmaqn Neneq senun, name Deside Allah senun, tulis lampaq ime malaikat maut. Maka setelah ia diperlihatkanlah akan asmaku oleh hambaku itu, maka ia pun keluarlah ia daripada badannya. Nanti meno serep asma Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq sopoq panjak saq jangke lalun sakaratul maut niki, asma Deside Allah niki tepenitut, otomatis yaq sugul dengan sendirinya, ndeq nyerang yaq tecabut kenoq nyawe senun, yakni nyawe saq yaq sugul waktu niki adalah nyawe atau roh robbani saq langsung niki yaq sugul bedait leq malaikat maut. Lamun nyawe atau roh-roh saq lain niki yaq kembali, itulah yang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka dengan berkah asma zat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, namun dengan berkat misi dapat kita asma Neneq senu, insya Allah itulah orang yang mati dalam husnul khatimah. Laguq jari pertanyaan, tidak ama asma jari, asma Neneq sampai dia saq iye perlu gamaq tekad. Dan hilanglah rasa pahit sakratul maut daripada hamba itu. Lamun tuah ketahuan asma Allah Ta'ala, saya dah turut maramuin hikayat syair niki, otomatis ndeq sakit, ndeq tedait searan sakaratul maut semua. Ndeq bingung maraq dengan saq yaq ngantuk lalu baru-baru cap sepi maraq niki. Maka apakah tiada hilang azab yang pedih daripadanya bila di dadanya tertulis asma Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, laguq searan asman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senu ndeq tepesiq cara ratu sakaratul maut mu doang, muq mangkin waktun de saq masih sehat, waktun de saq masih segar sehat niki, adeq saq bau gamaq tulis, adeq saq bau gamaq titip. Tu leq dalem dade, tu leq dalem tekad kita sendiri. Iye ampun ya tau ndeq serta merta mangkin, iye tau tiap tu dia si mangkin, iye tau tekad tarik waktu saq masih sehat, terutame leq lataif, lataif tu searaq leq awakan saq ini. Iye ampun ya tau, lamun ndeq serta merta lemaq doang, ada pesin tadi, ndeq di nama, sudah jadi. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Quran. Ya, mungkin mangkin niki jari perkuat entan seni, entan searaq tertulis leq dalem dade, leq dalem tekad entan seni, muq dikiwan searaq tu leq dalem kalam lafzi Allah Ta'ala searaq leq dalem Al-Quran. Ya, artinya maka apakah orang-orang yang dibukakan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hatinya untuk agama Islam, maka ia berada dalam cahaya dari Tuhannya. Nah, lamun tuah tekad tangis saq niki waktu saq masih sehat, atau tekad tangis dan senin, otomatis cahaya di atas cahaya. Sehingga searan nyawe irup niki adalah bersifat cahaya, maka Allah pun juga bersifat cahaya. Sehingga nyawen ite pade seni ente bait leq nur zat Allah Ta'ala. Nur zat yakni bersifat wahdaniyat. Nah, cahaya nur zat wahdaniyat nikilah pecah ojok nyawe robbani. Nyawe robbani niki pecah ojok nyawe saq pituq, saq begelining oleh awakan robeset yang sami niki. Maka hilanglah daripadanya siksa dan perkara yang menyusahkan di hari kiamat. Nah, lamun de tekatang mangkin waktun de saq sehat, tau perlu tekatang asma Allah Ta'ala seno, mun titip-titip itu leq lataif, latifah-latifah searaq leq awakan de seni enjaq, otomatis sementah lelahan mangkin jaq, ndeq tedait ite searan susah, baik leq waktu saq sekarat, leq kubur, maupun hari kiamat. Dengan saq ndeq wah ndait, dengan saq ndeq teketaon doang, iye teketuan tu dalam kubur, namun wah teketaon jaq ndeq mungkin. Ketuan isiq malaikat semua. Dan disebutkan dalam suatu hadis ada lima perkara yang menjadi racun yang mematikan, dan lima perkara pula sebagai penawarnya. Lamun mangkin araq tekocapang leq sopoq hadis, araq lima kenoq perkara saq yaq bau jari racun oleh irupan keseni, ndait muq lima yaq bau jari oat, yaq jari tamben kenoq racun saq lima niki waktu saq irup. Maka adapun perkara yang pertama yaitu dunia adalah racun yang mematikan dan zuhudlah adalah penawarnya. Namun perkara atau racun saq pertama ndeq jadi ruge ndeq awakan ruge sentiang senin adalah ndeq naraq lain ite saq bau tertipu siq dunia niki. Muq dunia saq tao teniki adalah racun bagi ite pada selapuq. Muq yaq bau jari oat ndeq naraq lain adalah adin sempat bae jamaq berpikir tentang akhirat endah, baru ni yaq bau jari racun kenoq sifat pada hidup siq dunia niki. Dan adapun perkara yang kedua adalah harta adalah racun yang mematikan dan zakat adalah penawarnya. Namun perkara saq kedua saq jadi racun endah ruen harta benda saq beduin, saq tetitip oleh ite pada isiq Sida Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah racun tipaq ite jadi ruge reme oleh diri. Nah lalu seandainya ndeq bau jadi ruge reme oleh diri ente, ndeq naraq lain entan te yaq te besedekah gamaq mana-mana saq pira juaq, muq alhamdulillah maraq te begiq siq para tokoh tu aden te saq nafkahang gamaq. Muq bangunan Neneq Kemanjari, silaq muq yaq tepade jugulang adin saq ndiq gamaq ruen harta benda senin yaq bau jari ruge reme eraq leq waktu saq akhir hayat, yakni irup saq kari sekali. perkara yang ketiga, banyak ucapan itu adalah racun yang mematikan dan zikir adalah penawarnya. Namun entan te selalui, entan te muni bekerante, rasa lain senin niki adalah yaq jadi ruge reme leq diri. Muq yaq jari, yaq bau jari oat mangkin iki adin saq ndiq bau jari ruge reme, lamun araq ruen semeton jari dait musibah maraq entan te senin, adin saq pada reme-reme gamaq zikir, adin saq ndiq gamaq uni kanen saq kadu te bilang jelo suni kanen saq ucap bilang jelo subuh niki yaq ndiq bau jari racun. Lamun araq entan saq maraq niki, zikir tereme-reme berzikir, hadiri majlis zikir, baru yaq ndiq bau jari racun oleh awak seni. Dan perkara yang keempat, umur panjang adalah racun yang mematikan dan taat adalah penawarnya. Lanjut niki irup deseni saq leq dunia niki adalah yaq jari ruge reme leq diri. Laguq adin endiq bau jari ruge reme, adin saq taat gamaq ojok perintah Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana-mana dia lalo hadiri pengajian atau mana-mana bilang Minggu jaga dan selalu berjumat. Nah mana niki, laguq oleh baru tetes sampai dua toaq mendarat bae cara deseni jaq tetep ndeq jari ruge reme. Buktian yang puniki adalah manik Allah Ta'ala, manik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Silaq tebuktian eraq waktu saq bae sekali sekali niki. sepanjang tahun adalah racun yang mematikan dan bulan Ramadan adalah penawarnya. Namun sepanjang tahun niki leq mulai bulan Muharram sampai Zulhaji niki adalah jari ruge reme leq awakan tunggu sedetia niki. Muq yaq bau jari oat, jari tamben adin saq endeq bau jari ruge reme leq awakan saq niki. Ndeq naraq lain adin saq gawi gamaq saq aran puasa niki. Niki manik Allah Ta'ala. Niki adalah kalam lafzi Allah Ta'ala saq araq dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Mun ndeq tua bae gamaq gawi entan seniki, jemaq dait saq aran bedak tu waktu sakaratul maut. Iye pun selapuq, ape ende yang selapuq no pete waktu saq sekarat. Pun ndeq nia kena, ndeq naik mele. Ndeq naraq lain saq mun mele adalah kalam lafzin Allah Ta'ala saq kene. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Laguq mangkin dan tulis waktu saq irup tekatan iye kena. Ndiq sekedar ucapan, saya ngawan saq tecabut nyawa, bukan saq tecabut wah pandangan. Kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam wah saq tecabut waktu sakaratul maut ya. Enggaq-enggaq dia mari. Ndiq tejauq pahala yang mati. Saq yaq tejauq mati adalah ndiq naraq lain adalah tekad. Seperti yang sana. Ilmu yaq tejauq. Nah, lamun lah kena tak bertekad, kena aran ilmu, waktu saq gawe ibadah kepada Allah, waktu saq irup, Allah Ta'ala ni kita beng irup siq Allah Ta'ala, insya Allah natun dode dait balesan Allah Ta'ala. Nah niki sangkaq selamat diirup jaq bembe santan de silaq. Apa santan tao beduit mangkin niki masjid di mana aran jari tetena siq para tokoh, tena siq para pimpinan, temati silaq. Ndeq tuah tertentuang pada semeni, pira sampai tertahu. Bersedekah. Dait dalam menara ruang dengan selalu zikir dan saniki. Saya nggak ada tahu di dait seorang mati. Ya dait doang seorang mati ni dah. Dait sampai ni dah pahala seni. Sila, nu sampai. Ambil contoh maki. Kemudian ni demi gorokan ni demi. Ini beng yang kelampaq. Ini beng yang sama ruang pengaruh. Nah, demikian tetep akan sampai tipaq dengan saq mati niki. Lamun awaq ya kereng putih dan terus belingat ini. Lagu searang. Nanu niki yang tahu dia sampai ujub Gusti Allah Subhanahu. Napi orang niki ujub dengan saq ninggalan dunia niki yang tentunya atas ridho dan maghfirah Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus. Demikian ya nggih, mau makin istirahat dulu. Diceritakan dalam suatu hadis ketika seorang hamba mengalami nazar. Niki leq sebuah hadis taun diceritaan ada tekocapang tatkala manusia maupun ita pada niki tedait saq keparan aran sakaratul maut. Iya kena nazar. Maka tatkala itu ada nida yang menyeru dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namu araq kena panggilan seruan demaq tu tatkala saq aran dait saq aran sakaratul maut mu. Nida niki panggilan atau seruan mu, napi kena uni niaq muni. Napi kena seruan demaq tatkala saq sakaratul maut niki oleh Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggalkanlah dia supaya bisa istirahat sebentar pula. Namu betelah juluq mana-mana seberaq, karena tanya betelah juluq, engkah serepaq laloq, menu kenoq munin seruan atau panggilan tatkala sakaratul maut semu. Dan ketika ruh sampai di dadanya, dan Dia berfirman, tinggalkanlah dia supaya bisa istirahat sebentar pula. Nadi menua sere atasan, kena lain nyawa seni dengan sekediq, dengan sekediq entan bilin ni awaq wasal araq di kasar kesaseni, sere atas, sere atas taun tun, betelah kena majulu dini serepaq laloq, entan ya sugul menu kena seruan oleh Desida Allah tipaq malaikat maut kena ni. Maka begitu juga ketika roh sampai pada kedua lutut dan pusarnya. Moq maliq sere atas, sere atas yang dateng jengku sampai pusat kena nyawa senun adengan. Sama malaikat maut dan ya sugulang nyawa panjaq kesian. Betelah juluq endah ke menu kena panggilan Desida Allah. Dan ketika sampai pada tenggorokannya, datanglah nida. Namu maliq di menu taq entah tu leq bacot secara kasar niki, nah maliq kena majar Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala, moq napi kena unin majar. Maka tinggalkanlah dia sehingga anggota tubuhnya saling berpamitan satu sama yang lain. Namu betelah gamaq juluq alin tahu gamaq bih nyawa atau irup tiang, ya berpamitan joq anggota awaq masa lain tiang. Mulai kena oleq putun naen daniki ada berpamitan gamaq juluq sengaq ngoneq laloq wah bareng menu kena entan demanikan si Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berpamitanlah mata dengan mata seraya berkata, "Assalamualaikum ila yaumal qiyamah." Nah, waktu sani itu leq endah belum kena nyawa sing berpamitan kena selapuq anggota awaq, antara saq kanan dait saq kiri, antara saq bawaq dait saq atas, maten berpamitan dait penenteng, terus perengah berpamitan dait kentoq, biwih pun berpamitan dait raos, bahkan pengambuq tepun endah bepisah kena saq dait irung kemaran niki dan berpamitan tu waktu saq endah belum tau nyawa. Maka semoga keselamatan tetap tercurahkan kepada sampai hari kiamat. Moq moga-mogi endah adeq saq tau gamaq bedait mandi. Tu deq jelo kiamat bedait antara perengah saq dait kentok, antara pengitaq saq dait mata, antara pemambuq saq dait irung, antara raos saq dait biwih. Adeq saq tau gamaq besupuq, awakan saq kiri saq dait saq kanan, saq bawaq dait saq atas. Sehingga secara hakikat kanan niki adalah awak kasar niki mama, dait saq kiri niki adalah nina sebenar. Nina mama awakan saq niki pun taq dengan macam tangga wiring. Milih jadi mama tahu nama para wali, biar jadi nina tahu para wali. Maka begitu juga kedua telinga, kedua tangan, dan kedua kaki, dan roh berpamitan dengan jasad, dan iman berpamitan pula dengan lisan. Selapuq anggota awak niki berpamitan antara lain deq lain sesekiq kiri kanan, bahkan insan mau nabi kena orang berpamitan pun kalimat kita kena iya, kita kata kita dengah lain kena. Dan semoga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan gamaq adeq saq tau besupuq malik bedait lindungi kena sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala besupuq utuh maraq tang saq irup seni bedait tulik dilusakan sekali kena penunasan. Jari pamitannya makrifat dengan iman dengan hati. Nah, berpamitan kena niki secara mendalam usul asal penumbus datian niki mulai dari makrifat pengenalan kita dait tekad kita dait keislaman, bahkan nulik atin searaq niki bekelin kena berpisah berpamitan kena niki tatkala sakaratul maut. Dan tinggallah dua tangan dan dua kaki yang tidak pula bisa bergerak. Nanti menosa bekelin jaq niki tu malik. Nah, berarti mesaq-mesaq ketinggalan main tadati menduah ndeq naraq. Wah, pada bekelin doang niki ndeq naraq bergerak lamun tebilin isiq irup saq niki naya gaq mampu kesindiran tu di lelakaq. Al ampin aran niki al mukarram tu gorak sakena ulik kudik tau terkumpul angka timin belik di hidup bekesensaq maraq niki. Adeq sengkah gamaq bau bekesensaq, adeq tetap ulik kudik ulik dikumpul bahkan sampai kumpul ulik lewat tebedai malik. Maraq ni tingkah saq bekesensaq wan sebelik. Dan pula tinggallah mata yang tiada melihat. Lamun lah tebilin sejati diri seirup niki jaq berarti mata atau muka tu sedikit je wah kita tahu. Sengaq saq kita sebenarnya mata. Ndeq dengan bedowe mata, ndeq kita, saq jari kita sebenarnya pengitaq. Maraq niki. Dan dua telinga yang tiada mendengar dan badan yang tiada bernyawa. Ya, mau apa rengah ke iya si kita ni? Iya si rengah. Sengaq kentok niki jaq iya tahu desudu searan pernah. Leq irung niki iya tahu sudu searan pemambuq. Moq awak besaq niki, nah iya tanpa nyawa. Wah, ada yang tahu. Malik searan iya jati diri dia casu searan semua. Lisan pula tanpa iman, hati tanpa makrifat. Tun jaq karing elaq tuah tanpa ikrarun bil lisan, tanpa ucapan beriman wah, bahkan hati wah telang wah rasa makrifat. Sengaq searan makrifat senun ndeq nulik bibi tao lagu tu deq dalem tekad. Iye tao dengan satu ngaran makrifat. Maka bagaimanakah keadaan hamba yang ada pada liang lahat itu? Mane mena tebilin kena niki awak niki seirup berbi kena ya jari keadaan awak sini tu liq loang lahat, liq loang saq sekecil. Kalau tunuk tu dalem kubur tu sunu. Tiada melihat suatu apa pun, tiada ibu dan tiada bapak dan tiada anak-anak dan tiada saudara dan sahabat, tanpa alas, tanpa hijau. Apo taun samuring ngantang mesaq-mesaq, ndeq naraq semeton, ndeq naraq inaq, ndeq naraq amaq, ndeq naraq anak, jari naraq keluarga, sahabat, kerabat, ndeq naraq bahkan tipah pun, bahkan dile pun pipas apo ndeq naraq. Namuk menung kena ya jari nasib nawak itu di dalam kubur. Maka orang yang tiada dapat melihat Tuhan di dunia ini, Namun ke jelas kemaine masi beto jari tetap tebaraq di dalam kitab seni. Sai saq nu saq ndeq merase mesaq saq ngoring ngantang mesaq tu bagi dengan saq ndeq mitaq bedoe neneq waktu masih irup. Berarti maraq uni di dalam Al-Quran, man a'ma fid dunya wa huwa fil akhirati a'ma. Lamun leq dunia ndeq kita aja, apalagi dalam kubur, di dalam akhirat, ndeq tao saling kita maraq ini. Maka sungguh orang itu dalam keadaan yang sangat rugi, yang sangat besarlah yang Lamun dua tu ndeq rugi araq ndeq waktu saq masih irup, tau ndeq mantau yakinang pade bedoe beritikad saq bareng dait Allah Ta'ala, ya. Apalagi tu leq dalem kubur, tau tekatan diri ntan tetap bareng dait side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Imam Abu Hanifah pun maun jua berkata, perkara yang banyak menyebabkan hilangnya iman seseorang hamba adalah waktu sakratul maut itu. Namun seorang imam saq niki napa ngaran Abu Hanifah kene ie bebase saq taon saq perlu ya hati-hati, saq perlu ya jaga diri, taon ya tau telang penyadu, telang keimanan, dalam artian mati dalam keadaan su'ul khatimah, api ya maq waktu sakaratul maut. Semoga Allah menjaga kita dalam dan Anda semua dari hilangnya iman. Mugi-mugi gamaq ite pade dait selapuq deseniq nadit sengkabai gamaq telang, gamaq keimanan, waktu saq dait aran sakaratul maut. Ie engko teanjurang gamaq bedoe, ketekene, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Selametang, terutama aku sendiri, tentang telang keimanan ke waktu saq dait sakaratul maut. Mo ie do berpamitan aran lemaq selapuq awak, saq dait awak, saq dait antare nyawe, saq dait awak kasar. Ie taoq muni, saq kene tiang tunas pamit leq pelungguh side guru. Meguru sampe guru saq sejati. Mbe aran guru saq sejati? Ndeq naraq lain adalah jati diri. Ie saq tao bele guru. Ndeq saq guru, saq beketuan, ya. Ya, jari bele Banten, saq jari bele Banten sebenarnya adalah, ndeq naraq lain adalah jati diri, guru saq araq leq diri sendiri. Ie, ya, tao bele Banten terak. Ie kancang tiang berpamitan. Kan udah kenen ayah-ayah disiq papuq baluq, lain saq kene tiang tunas pamit leq pelungguh. Ie pelinggih side guru. Tiang lampaq uleq, uleq ojok balen tiang mensaq. Mbilen ndeq uleq melas. Amun dah terpikir aja. Amun terpikir. Abot, udah tok lain. Amun diarah kene aja, ndeq mungkin, ya. Pada cerita. Didong nih, pamitan. Nah, saya ini mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terus. Ya. Ya. Anu ada kaji luang tu. Anu piaq kaji telu ie kan. Guru, ustaz, sukut tuan guru. Tinggi-tinggi.